Sawaqdir dawqshawq puq ma, aqyuif aqnyir aqyuif aqtsu yawqghaq navluf, iqnan kawfni ngaq nae jawrluf ngar de, arnavtiv dzuirbuq guq ma de. Mirnan ngaeqtaq lof-aer iqnan miqdzaq puiv gar cawba laer lar-eu jeq pyeuf ma de. Heugar laev-eu tsawrbae lar nae arbui lawqmur gawqpu lawqmur ghawqmya jeq-eu lar maq-ar lawq. Gawqpu kawfni tser yaef hmq laer, arbui kawfni tser yaef kanr laer, tiq nymr-anr tiq hmq tiq hmq ov laf taf laeqhmq nae yeur lar jeq pyeuf ma de. Maqlav kawfni tser yaef hmq laer yeur maq de. Yauv tser yaef sar laer, maqmar tanr tser yaef paq laer lawr, tser yaef lor laer aer ngar lawr. Aqcir deuq ni keuq mae lawr, dzaq aqcir nar irpuq puq ma cuiv tiq puq tiq yar poeq-eu tser yaef puq dor ni smq lor laer yeur maq-ar lawq. Aqnymr bafdav lof heu nar naqsar pawr nga-ar lawq, faer laer kur lawr, artanr tanr ma-oer tser yaef tanr laer par yeur jeq pyeuf ma-ar lawq. Aqjeq mirnae tov par dzaq byaq nga nar, aqyuif aqnyir deuq sar dar ni keuq mirnae, tiqdeuq aqnav noeq maeqshi laer noeq nae lawr, pyur aqgar ir jir ngaq laer maqbi noeq mawf mirnae, ngar nar yawdawr dawr laer janr-eu laftaf, aqyuif aqnyir deuq-anr bi haw siq bi haw mawr mawf mirnae, aernaeq jeq pyeuf ma de. Cawba naeqlaf aqyuif aqnyir deuq-anr kawfni guiqlanq bi huiqdui dui ma-ar lawq. Gar bae nae nymr bi puiv dzaq laer-eu gar lawr, gar hawq gar aqkaq sanrlof aqkaq yawq-aq laer kur-eu. Tser siq nymr-anr de gar uqduq tanq nymr-anr sawr nar tser yaef nymr-aq, baqsanr le luf ma nymr nar lawr, hae le heudar nga pu. Gar lo tae nae le dav geuf saq ni yawdui mar saq-aer mq ngar aqnyir deuq. Tov ngaeq mae jeq maqngeur nae. Ya le dav ngar nawmaf nar-aer. Mawr nga haw lawr. Awq. Civ civ lawr. Ok ok laf laf caer mya-eu gar aqciv ya byan mawr. Heu ghae maq laeqhmq nar nae tser yaef nymr laftaf nae yawqjeq navluf tser yaef tser yaef hmq laer lavbyan jir nae yurlaf ma. Arbui tser yaef aqcir tser yaef uv tser yaef lawr yawqjeq navluf miqcoeq yawoer ni keuq yawshuif ni keuq laer keuq mae. Heugar heugar bawq naeq nar nga lawq. Euq lawr euq lawr tov nar hae tiq ngar gar bafka naeq ma tov nar. Heugar nae heu bafka mae-a. Ngar ni ghaq ghae ma ma nae. Aqjeq jeq nga laer. Heudeuq nar arbui nga lawr. Heu nar yawr nga sarbyaq pawr. Yawhuiq deuq yawhuiq deuq tser yaef tanr laer mae. Aqtiq bimawr lawr yawqghaq navluf. Maqmar ni tser yaef laer. Awq, jeq maqngeur jeq ngar bi lar dav-aer. Aer laer aqciv civ laer bi haw laer ma lawr. Euq lawr euq lawr. Jeq maqngeur. Arbui lawqmur. Teu myav ghae-aer muiq lawr yawqha ma aqkaq mirnae nuigaq nuivoer taf mirnae lawr. Nuigaq kheuf nae lawr. Jeq maqngeur ngar tov ngaeq mae. Hmq nar maqngeur nga. Hmq nar gar nga ngaq ma. Heu tiq hmq-a. Heu ngeur ya-euq. Heu nar maqmar nga maqmar karsar maqmar lawqmur. Hawluf ngar tov nga laer-eq. Jeq maqngeur ngar tov ngaeq mae. Heu nar mui heu nga. Heu deuq nar heu nga. Or, aqgeu nga nae gar. Laf tser myav pyeuf dur lar. Tov ngaeq mae ni ma. Aer tiqjeq bi dzaq mawf nya laer uqtuq nmr ya dawr jeq nga, ya sar dawr jeq nga. Laf tser myav. Nymr gar tiqpov hawmawr ya de hawmawr ya mae-eq. Tsawrmyanr. Arnavtiv laer nga lawr, arnavtiv dzuir buiq guq. Baftuv maqkaq laer bof-awq, baftuv maqkaq laer. Baftuv maqkaq laer bof-anr nae-awq, nga'maf pu tsawrmyanr lawr. Khof nar aqkaq laer lawr. Arnavtiv khof nar aqkaq laer bof ni ya ngar nae-e. Heu kawfni ngar gar peq dzawr mirnae ngaq-euq canter tsawrhaq lawr, aqcuiv aqcuiv-aer laer lavuiq nae, ngaq paq maernmr ni lavuiq nae tov-aer lawr, tov-aer lar ma. Ghawqmya nmr maqngeur-aer kawfni lawr, yawqha nuigaq nuivoer miqkeuv lar maqbi noeqshaq mawf nya laer lawr. Tov nar, ngeur taef ardov ni ngeur mae ngeur ma, ghaq miqkeuv lar ma lawr. Pyur laftaf nar aqteu myav myav maqmyaq kawfni yawqha nuigaq nuivoer aqkaq yaq mirnae lawr teu nar. Nuima. Lawr lawr de. Jir ngaq-awr miqdzaq-eu ba-e. Aqjeq lar ngaqma nae uqnymr kataq-euq. Yawqha kuir lar paq ghae mae-a. Kuir maqkuir ni yar dzaq kuir nya nga-e. Durler jeq nga maqngeur jeq nga-e. Ngeur nga. Tov nga laer haw jeq nga haw jeq nga. Heugar tiqpov le keuv-a tov nar. Maqngeur uir par maqghae nya gar aerkhawf ni nawmaf tov par dzaq byawq-a mir-aer nuinoeq tsaq nya paer-a nor laer yawqha maqkaq ngae aerkhawf ni ghaq miqnaeq lar maqlawr maqbi noeqshaq mawf nya laer. Jawq tov nar gar tiqpov, heugar aqtaer tiqpov cu haw mar lar canter lawr. Gar haw-ir mar jov jov-eu nga laer. Tov nga lar tov nga lar jawrsar dov jeq nga. Nawmaf muiq ma. Lar maef dov canteq lar-awr, ba canr gar or, puiv dzae jir ngaq lor. Heu nymr maqnymr-aer maqgar-a. Nar tirjir buq guq nga jeq. Aq, teugar dzawr-eu nga-iq. Yawmuiq mae, lar, lar tsaf ma. Ghaqgar lar maef dov-aer civ dawqpae lar pae nae bi haw lar. Or, maqghae nya bo-eq. Aqyuif nyir deuq gar lar kheuv nae hawlar saer-eu gar nar, ardawq bae nae gar nae puiv ka-euq or lor. Arnav nav, awq, laf-awq beujer lar lar-eu ngaq-awq. Tiqjeq maqdir maqpar dzaeq-anr ngaq le-awq, nawr nar jiv saer maqdov. Miqdzaq khawf ni ba ba ba-aer dof deuq dof gar dur nya siq. Awrlo caer lmqmur sher nawr aqyuif nyir deuq. Khaqgeuq sher nawr puiv pif jir-a nae. Ngeur mae. Maqngeur, yawqjeq-eu maqngeur ni. Maqngeur laer, tiqjeq maqdir maqpar dzaeq-anr ngaq le laf. Saf laer maqdir saf laer puiv ngaq-awr miqdzaq nae dzaq nar. Aqcawq nae aer-eu keuvle-eu ngaq-euq mirtsaq maqpuiv dzaq nya laer mr myawq armyav jav ni puiv dzaq nya jir-eu, lof-aer pyeuf-ar ngaq ma-eu nar. Micaer ni gar gar ngar nae. Hae, lar lar tov nar peujeq ba nae heugar nae irka nya nga. Tov-aer par uir tsaq naeq-a de. Aqyuif nyir deuq gar hawle, aqyuif nyir deuq-aq arlo. Aqjeq barnu, yawqha nuima lawr saq-ar paq nya. Uqshoe mr myawq lafmur gar baf naeq jir ma. Aqjir nar gar bae nae miqdzaq puiv-aq gar hawlof-aer heu nymr maqnymr-ar mir maqgar ngaq-eu nymr. Uqshoe nar aqyuif nyir deuq ba tsawrni-eu puiv dzae jir ngaq saf laer. Maqmawr haw siq ngar aqnymr laer aqcawq kaq-awq gar tov-aer laer aqnymr laer kheuv nae laer mir miqdzaq puiv laer-eu heu nav maqdir puiv dzaq puiv dzaq ghae lawr. Arlo puiv dzaq maqdir puiv dzaq jir ngaq-euq nmr taf laer saf laer uqshoe nar. Caer caer ni uqshoe nar caer caer. Caer puiv dzaq jir-aq uqshoe nar. Dawq dawq dawq. Nga nga ba tsawrni ardawq bae ba jir heu ni puiv puiv ngaq-euq. Arlo lo lo lo, arnav nar yawq-anr aqjeq miqdzaq laer. Yawgui yawdzuq ni heu nav nar maqdir, maqdir nga-iq. Arlo lo aqyuif nyir deuq sher nar. Heu nav nar maqdir laer jav jeq nga-awr guv-ar paq-iq. Or, khoer nae nawmawr nar nmr dzaeq video dae taq deuq dae taq maeq le. Puiv dzaq jir ngaq nyir deuq sher nar. Or, laer le jeq nga nymr. Arlo, arnav nar maqdir puiv meuq-aq jeq. Bi laer miq nae nawmaf nae dae pav laer mq-anr aqyawf laer puiv meuq jir mae. Arlo lo lo aqyuif nyir deuq. Arnav nar puiv meuq jir ngaq-euq. Ar, miqdzaq maqdir miqdzaq nmr ya guv-eu heu aer nga lof miqdzaq haelar nar aqjeq maqtaq-iq. Arlo saf laer maqdir puiv-aq. Aqgar nae, aqgar nae nga. Awr, awr, gar haw ma toev nar lawr. Aqyuif nyir deuq gar can te lar-awq, gar nae ardawq bae nae gar nae puiv ngaq jeq lawr. Or, awq laf nga-iq. Awq, awq, ngamaf ni lawr cif ma, ngamaf pu lawr cif ma. Awq, ngamaf mircif nar cawba naeq laf laer le-eu. Awq, awq, euq lawr, euq lawr. Heugar nae ardawq bae laf ngaq-iq. Hawq maeq maeq lar myaq ya dzaq jeq mya. Maqngeur gar cif bae khawf heugar nae nga-iq. Heugar hawlar maeq dov lawr. Awq, euq lawr, euq lawr de. Heugar nae laer puiv nyawq jir ngaq-iq. Or, guvlar paq jav nga-iq laer miqdzaq, miqdzaq. Heugar nae ardawq bae ngaq lar. Ngamaf ni lawr cif ma, aqkaq lawr cif ma mir-a. Or, laer nae laer nyawq nyawq-awr le ngaq-awq le. Or, aqyuif nyir deuq nuima tiqpawf maqsar nya lawr laer geu yamawr ngae tiqjawr. Hawsher nar, puiv dzaq jir-aq lor maeqdov sher nar. Tiqjeq par geuf dzaq geuf dawr nya le lawr. Arnav nar maqdir maqbae bo-eq miqdzaq laer nyaef nar tsawrhaq ni maqjawr bo bo. Miqdzaq urcuf saeq-aer saeqmiq laer laejae-euq. Aqgar jawr nae saeqmiq laer laejae-euq. Tsawqnyawq laf nae lar-eu le. Or, yar nuima nyiq kar ma. OK, OK. Or, aqyuif nyir deuq. Gaqlar mq gaqlar mq siq-eu nar, lokeu garni tiqkav puiv dzae daq. Heugarni nyiqkav jav smqkav heu nymr dae. Smqkav, smqkav puiv dzae jir ngaq lor. Ngeur nga, ngeur nga. Or, sar saq nga. Miqdzaq daef mr-eu yawmyaq jeq nga. Pyur ni puivdzae jir ngaq-awq. Suir nar par puivdzaq nya siq-aq. Nawr, ngar bae nar nar caw te can laer nawmaf-eu. Tov-aer caw tae ma laer paer-a siq. Gar lu tar ni puivdzaq jir ngaq nyir deuq. Khoermirnae aqyuif nyir deuq aqnymr kaq nar lawr, miqdzaq teu laftaf yayanr-a lawr. Miqdiq lofmur ni yadeuq-anr taqbi muiq laer tsawrkhav deuq khawf ni yahaw lofmur dawr nar, teu yawmuir paq-aer lawr yayanr-a, ha-anr garma yabi dzae nga lawr. Seunar miqdzaq laer tiqjeq-aq guvlar paq-aer nga lawr, sav laer marjir sav laer puivdzae jir nya nga aqyuif nyir deuq-aq. Khoermirnae aermawf lar-eu tiqjeq nar heu daef ma lawr, iqnan nar gar yamawr ngae tiqjawr nuima maqsar nya. Heu pov pyeuf-eu lof-aer maqbi pyeuf mawf ni laer pyeuflar dzeur mirnae, arsaq bi saq lawr nyi taf maqbi pyeuf paq-aer nya maqya yanr lawr. Lawr tiqnymr taef meuq-eu mir-aer 17, 18 nymr pav tsanr-eu puivdzae jir nga aqyuif nyir deuq-aq. Nuima ni tiqpawf maqsar nya lawr laer geu yamawr ngae tiqjawr lawr. Myaq nymr jawr-eu siq gar maqlar keuv-awq. Nawr ni mirnae nawr gar oe-aer jawr-eu tov-aer aqjeq jeq par pyeuf-aer nya ma lof. Mirtsaq-eu laer par noeq hmq gar tov par pyeuf-aer nae sharnoeq maqdov. Arni tov-aer lawr laer geu pyeuflar ngae tiqjawr khawf ni teunav nav nmr maqpar ya, maqnoeqshaq laer nmr paer nya ngar noeqshaq-eu jeq-aer khawf ni, noeqshaq, heumyav nan lafkhoer noeqshaq bijir nae yanoeq beu nga ma nae, yanoeq deu nga ma nae lawr ghaq lawr. Nyaetaf daef dav beu tsawrhaq nar gar daer maqjir beu lawr, pyeuflar dzeur mirnae ma nae lawr. Tiq ghaq bi pyeuf mawf laer muiq-eu beu lawr. Tov nar hae. Har ghae nya nga maqni, har ghae nya. Aqlawq lawr aqnymr nmr aqjeq-aer bae khawf ni nuima nmr heu nga nae lawr-e. Mirciq dawqmaeq maeq-aer dur mae le, ngar jir hawq nymr-anr ghoflar ngae-aq, ngar ir ngae kanr jav mae, ngar ghoflar ngae maqjav le. Naqli tiq lar laf-aer. Uqma ma lursanr-e. Ngar smr laf-aer ir ngae, ngar oeq laf jeq nar gar ghoflar maqjav le. Uqshoe aqmuiq deuq aqcir car lursanr mir-a, aqjeq bae ni aqcawq nymr-aer ya yuf-eu khoerle nga laer, aqcawq dawqdawq daq-aer maqngeur nga laer car-eu ngar. Aqcawq nymr jawr ma lof, aqcawq nymr bae. Aqcawq nymr bae. Aqjeq keuvle-awq guiqlanq laer ya nga. Ngeur mae, heu laer puq le mirnae uqshoe car lursanr ngar aqjeq bae khawf ni yawmaf khaqyaq teu nuigaq keuv nae saqdoeq taq tiq hor, saqpir taq tiq siq nyiq siq laer bi heu laer ngaeq car-anr lursanr-aer, keuvle mir-aer cawba naeq mir-aer ghaq yanoeq deur nga ma nae yawqghaq dawq laer. Khoer nae maqdur mir aqnymr tov-aer aqcuiv par noeqshaq-eu laftaf lawr, aqcuiv laqkhaq caer jeq aqcuiv aqnav miqnaeq nya nga maqnaeq, har ghae nya lar nae cawba naeq lar maf ma nae lawr. Aqgar loq nga nymr lar ma dzaer naeq, aqgar loq nga dzaer de. Maqngar mirnae ma lawr, bi noeqshaq-aer khawf ni nar ghaq miq-eu dawq aer geuf ma nawmaf paer nar par uir yir lar nya jeq. Uqshoe ngar ni laer ngur nae dzawr ma gar bae nae aqcir car gar haw nae yawr-aer car mirnae yawq lawr. Aqyawfmaf nae car-eu nar yawduq mar car saq nya lawr. Euq de euq de, tov nar hae ngar ni ya of-aer ngar uqshoe ba nae laer par ngaeqcawq lar ma gar nae. Maqnoeqshaq nae dzawr de, noeqshaq-eu jeq ni yawmyaq nan teunav nar maqnoeqshaq nae aqlawq lawr-aer noeqbeu noeqbeu-aer dzawr. Euq de. Ngar aqjanr nuir taq-euq gar. Ngar aqyuif maf mardae nymr baw nmq nmq jaer nmq lar laer nawmaf bi nmq lar taq mir-aer ghaq deur geuv nya nya. Euq lawr de. Oe mar de. Haer oe mar de, nawq ha maqngeur keuv-iq maerli ma nga jer-aq nar. Armiq armiq. Armiq armiq aer-iq de-a. Mirmir tsaqler saef nga le-eu. Maqnga maqnga, oe mar oe mar dzawq. Gar, e.